Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn. Na ɖo xoɖɛ na maɖogannɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí bo sɔ mɔ jlɔjɛ bo wa kan mítɔn ji na ehe nyi nukɔnyiyi to xomima mítɔn mɛ, bɔ egbe to ojlɛ ogbɛsusu gege kpo tɔn mɛ. Mí na lilɛ jɛ ehe nyi owe ta 2tɔ yɛwhegan Ezekiɛli tɔn ji. E yin xixia ɖo le: Ewɔ sɔ ɖɔ xlan mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, nɔte to afɔ towe lɛ ji, nyɛ bo na sɔ ɖɔ xo hɛn we. Gbigbɔ lɔ sɔ biɔ nyɛ mɛ hwenu e na e ɖɔ xo xlan mi, bo sɔ ze mi do afɔ she lɛ ji. Nyɛ sɔ se ewɔ he to oxo ɖɔ xlan mi. Ewɔ sɔ ɖɔ xlan mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, nyɛ do we xlan ovi Izlaɛli tɔn lɛ de, xlan akɔta he nyi atɛshitɔ lɛ, he ko shi atɛ ɖo go e. Ye kpo otɔ yetɔn lɛ kpo ko jɛ sɛnmɛ do ogo e. Ye ɖɔ kaka jɛ azan he gbe, kpoɖɔ ovi lɛ sɔ nyi wunzɛntɔ ko sinyinɔ. Ye ɖo, nyɛ do we xlan ye. Hiɛ na sɔ ɖɔ xlan ye ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, kpoɖɔ le wɛ eyin ye na se, kavi eyin ye na gbɔ, na oxwe atɛshitɔ ɖe wɛ ye. Ganso ye na nywɛ ɖɔ yɛwhegan ɖe ko tin to ye shɛnshɛn. Kpoɖɔ hiɛ visunnu gbɛtɔ tɔn, nyi obuɖitɔ na ye tɔn blo, kavi nyi obuɖitɔ na oxo yetɔn lɛ tɔn blo, nyi ovɛun kpo owun lɛ kpo tlɛ tin to dewe, bɔ hiɛ sɔ na nɔ ye dunmɛlan lɛ shɛnshɛn, a nyi buɖitɔ na oxo yetɔn lɛ blo, kavi nyi avɔsatɔ mɛ kpinkpɔn yetɔn lɛ blo, nyi ye tlɛ nyi oxwe atɛshitɔ ɖe. Hiɛ na sɔ ɖɔ oxo she lɛ xlan ye, eyin ye na se, kavi eyin ye na gbɔ, na atɛshitɔ kpete wɛ ye. Shigba hiɛ visunnu gbɛtɔ tɔn, se nu he nyɛ ɖiɖɔ xlan we, hiɛ nyi atɛshitɔ tayi ɖi oxwe atɛshitɔ nɛ lɛ blo. Kɛ onu towe bo ɖu enɛ he nyɛ na we. Kpoɖɔ hwenu e na nyɛ sɔ kpɔn, ta ye go, ye ɖe alɔ ɖe jɛ gbonu xlan mi, bo kpɔn, xixa ɖi owe ɖe tɔn ɖe tin to e mɛ. Ewɔ sɔ dlɛn to nukɔn she. E sɔ nyi winwlan to xomɛ, kpoɖɔ gbonu kpo, ye sɔ wlan avigbe lɛ, kpoɖɔ awubla kpo dindɔn kpo ɖe e mɛ. Ni shɛ. Bɔ gungbe she, n gbɛ kpoto gan do, ni si gan do mlɛ, bɔ nyɛ ɖɔ gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn na yi alɔgɔtɔ na mi sɔmɔ, obu ma te mi. Bɔ weta enɛ lɔ, mí gan ylɔ onyi etɔn ɖɔ ehe nyi oylɔ Ezekiɛli tɔn. Kpodo azɔn he xo kpla do oylɔ lɔ go. Bɔ akpa tintan to xo mítɔn mɛ wɛ mí na ylɔ ɖɔ mlɔ: Etɛwutu wɛ zɔn bɔ Jiwheyɛwhe ka ɖo ylɔ ylɔ Ezekiɛli tɔn? Bɔ ni mi o se ganji, mi na mɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ ye jɛ sɛnmɛ do emi go. Ye nyi atɛcitɔ, ye wlɛ kpodo otɔ yetɔn lɛ kpo. Bɔ etɛ sin gan hɛn atɛcici wa xlan do Jiwheyɛwhe? Mi mɔ, ogbɛ ɖe mi yi to Klisti Jesu mɛ, gbigbɔ kɛwun wɛ nyi, gbigbɔ kɛwun ntoli e to mi mɛ. Ma lɔn mɔ. Shigba wɛn ɖe biɔ mi mɛ wɛ yovo nɔ yrɔ ɖɔ esprit. Ntoli mi ɖo gbɛtɔ nyi, mi to akpa vovo atɔn ji. Akpa tintan mitɔn nyi gbigbɔ. Akpa awetɔ lɔ nyi alindɔn. Akpa atɔntɔ mitɔn nyi agbasa. Bɔ hwenu e mi yi Klisti Jesu, ogbigbɔ dindɔn tɔn he biɔ e nyi Adamu kpodo Ɛva kpo mɛ, ye nɔ ɖe tɔn sɔn mi mɛ bo nɔ reprogramme mi klɛ ɖi yovo gbe gan ɖɔ, bɔ gbigbɔ Klisti tɔn wɛ nɔ biɔ mi mɛ. Bɔ mi ma nɔ mɔ. Shigba mi gan nɔ mɔ nuyiwa etɔn. Mi gan mɔ aho sasa xixo etɔn to mi mɛ. Wɛ e nɔ hɛn linlɛn dagbe wa na mi to hweɖelɛnu. E nɔ hɛn nyɔnɛn dagbe wa na mi. E nɔ hɛn zinzan dagbe wa. Bɔ sɔ ɖe to mɔ, mi wlɛ lɔsu kpakpa wɛ tindo ojlɔjɛ ati ehe nyi azɔn yiwatɔ na ɖo sin gan ɖo dɔn ogbɛxo lɔ he tin to ogbigbɔ lɔ mɛ wa do alindɔn mitɔn mɛ. Ntoli alindɔn mitɔn nyi nɔtɛn ɖe he gɔ na olinlɛn mitɔn lɛ, zan mitɔn lɛ, zinzan mitɔn lɛ. Walɔ he nɔ hɛn mi nɔ hɛn jɛ gbangba abi ɖe mi nɔ lɛn nu gbɔn. Ɖo ohun wɛ to alindɔn lɔ nyi. Bɔ mi wlɛ lɔsu na yi azɔn yiwa na ɖo hɛn klɔ we. Wɛ ni nɔ mlɔ, mɛ ɖe na to ɖiɖɔ ɖɔ, na wɛ mi gan klɔ alindɔn mitɔn we gbɔn? Hwenu ɖe gbigbɔ lɔ zun gbɛ to mi mɛ, etɛ wɛ mi lɛ na sɔ ya azɔn yiwa to alindɔn go? Azɔn tin bɔ e nɔ wa alindɔn go glibe. Ɖo ni gbɛtɔ ma wa azɔn to alindɔn go, nu he to hun mɛ bɔ mi ɖu gu etɔn sɔn tɔgbo tɔgbo si lɛ, ye ɖo yi tɛnmɛ. Bɔ e ma ka nyi jlo kpikpe Klisti tɔn ɖɔ e ni nyi gbɔn mɔ. Ntoli hwenu ye o vɔ mi ji gbɔn Jiwheyɛwhe dali, ɖiɖe oxo Oklunɔ tɔn ɖɔ ɖo ɖɔ, mɛ he yi oxo lɔ se lɛ, ye ma ji ye gbɔn jlo gbɛtɔ tɔn dali, ye ma sɔ ji gbɔn ohun dali. Ye ma sɔ ji ye ɖo gbɔn ehe nyi aho ɖe gbɛtɔ ɖe jlo ɖo, tɔ ɖe abi nɔ ɖe ɖo jlo. Ye ji ye gbɔn sɔn Jiwheyɛwhe de. Yovo gbe ɖɔ, à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Ye lɛ zun Jiwheyɛwhe sin vi. Mais lesquels sont nés ni de la chair, ye ma ji sɔn agbasa dali. Ni du sang, ye ma sɔ ji sɔn hun dali. Ni de la volonté de l'homme, ye ma sɔ ji sɔn jlo gbɛtɔ ta dali. Mais sont nés de Dieu, ye ji mi sɔn Jiwheyɛwhe de. Bɔ ogbɛ Jiwheyɛwhe tɔn enɛ lɔ, mi wlɛ lɔsu wɛ na nɔ ato nuɖuɖu ogbɛ tɔn ɖu, oxo ogbɛ tɔn, oxo ogbɛ tɔn. Bɔ to nuyiwa kpodo nukpanta mitɔn lɛ kpo tɛntin, mi na nɔ mɔ ɖɔ oxi, nta e ɖi oxi nu awe nɔ ɖe to ayiha lɔ mɛ, ɖe na ɖɔ pa yi gbɔn le, bɔ e gan nyi nu e ma na gigo Jiwheyɛwhe, ɖevo na ɖɔ pa yi gbɔn le, bɔ e na nyi ɖe na gigo Jiwheyɛwhe. Bɔ mi wlɛ lɔsu mɛ o, mi ɖo jlɔjɛ na ɖo ci ogbe awe nɛ lɛ. Kabi na ɖo ɖɔ na ɖe ma nyɔ ɖɔ eyo, abɛ nɔ ni tin dani ɖo cɛ, a ma ɖu gan fi. Mɛ ɖevo wa yi tɛnmɛ, Klisti Jesu yi tɛnmɛ. Wɔ wɛ gigo lɛ kpo ɖo na yi na. Enɛ wutu lɛn tɔn ɖe oxo etɔn ɖɔ ɖo wɛ na yi biba yi ɖo, wɛ na basi ɖo. Bɔ ni mi na ɖo lɛkɔ axo lɔ mɛ ma ɖo bu sɔ yi dɔn. Hweɖe Izraɛlivi lɛ, ye ma sɔ wle bo na alindɔn yetɔn. Ye ma sɔ na nuɖuɖu alindɔn yetɔn. Xuvɛ gbigbɔmɛ tɔn wa jɛ ye hu ji. Bɔ ɖe xuvɛ gbigbɔmɛ tɔn kpo sin gbla gbigbɔmɛ tɔn jɛ ye hu ji, sɔ mɔ ɖe ye na lɛkɔ yi mɔ Jiwheyɛwhe, abi lɛkɔ yi ehe nyi o mɛ ɖe nyi nukɔntɔ yetɔn lɛ dali. bɔ ye na ɖo se xo bo na gɔkɔ na ye. Ehe o, ye ma basi ɖo mɔ. Ye ma basi ɖo mɔ. Jlo makpemakpe lɛ wa biɔ tɛnmɛ. Jlo makpe, walɔ makpemakpe lɛ, bɔ agbasa kpo agbasa, ati azɔn etɔn kpo, ati ayigba ji ete gbigbɔ eɖe mɛ lɛ kple kpo yi tɛnmɛ. Bɔ nuyiwa ɖe ye ɖo wa lɛ ɖekpekpe ma na gigo Jihweyɛhwe. Bɔya ɖo ɖɔ nawɛ nyɛ wa gbɔn wo nywɛ, ni mi to nukɔn yi to weta lɔ mɛ, mi na mɔ nukun jɛ mɛ hezeheze ɖɔ Oklunɔ Jihweyɛhwe ɖe ta na nuyiwa lɔ yetɔn lɛ to nuglɔ bɔ e lɛn ɖɔ Jihweyɛhwe ma mɔ. Bɔ Baba ka mɔ kple kpo. Bɔ etɛ wɛ mi sigan yi tayi bi nu nywɛ to finɛ? Mi mɔ hwlɛngan. Mi ma gan ɖɔ ɖɔ mi mɔ hwlɛngan bɔ ɖa ɖo. Mi ma gan sɔ yi hwlɛngan lɔ gbaze hwan kɛɖɛ. Mi ma gan yi hwlɛngan ɖo din asu, ɖo mɔ asu, ɖo ji vi, ɖo ɖo akwɛ, ɖo mɔ nu ayigba ji tɔn lɛ yi o. Mi yi hwlɛngan na alindɔn mitɔn lɔsu ni sigan ɖo mɔ hwlɛngan. Bɔ ni mi jɛ fi ɖekpekpe, le axɔluta olɔn tɔn na nɔ jɛ fi lɔ kpodo mi kpo. E na nɔ ɖegbe, ahwankpa lɛ na nɔ xodo mi jɛ fi lɔ. Bɔ bɔya a nyi mɛɖe to egbe bo nyi yisenɔ bɔ tukla na ɖu na nu, ovi na bayi, le ye na yi azɔnmɛ, asu na ɖɔ le na ɖa nu, na su avɔ, na bayi, le na yi sa nu, enɛ lɛ kpo yi tɛnmɛ bɔ a ma tɛ sɔ nɔ a mɔ jlɔjɛ na ɖo ɖu oxo gbɛ tɔn lɔ. Bɔya hweɖe a xo ɖɛ kpo bɔ li lɔ kpa, a ɖo na dɔn wewe towe na ɖɔ, Baba, etɛ a ɖo na mi egbe? Hweɖe a hun ajijimɛ mu, gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na we jɛ. Nu ya ɖo na nywɛ ji. Bɔya e sɔ na yɛlɔsu acɛ wɛ na we hinhlɔn ɖɔ a ko nyi mɛxo din to gbigbɔ mɛ. Eya Jesu yi tito bayi na ɖewe gbɔn xo lɔ dali bo nɔ kpɔn bo nɔ xia bo nɔ yi gbɛ nu sɔn mɛ. Bɔ ɖe ka na we jlɔjɛ nɛ lo, be a tin bo to ehe nyi jlɔjɛ lɔ sin anfani ɖu? A tin bo to xo lɔ xia? Ma ɖo na nyi xo lɔ xia kɛɖɛ tɔ nɛ, mi ɖo na hɛn wa walɔ mitɔn mɛ. A tin bo to zinzan? Nya a tin bo to zinzan? Fi ye ɖo mɛ nɖɔ te, fi ye to mɛ hɛn gble te, fi ye nu jagɔ te ɖo nɔ zo mitɔn. Ehe o, ye ma ɖo a mɔ we to flɛn nɛ lɛ. Nu a jɔ gbeɖe nu, bɔ xomɛ nɔ gble mɛ. Nu a jɔ gbeɖe nu, bɔ e nɔ yi xo ɖɔ ɖo mɛɖe lɛ go ɖo nuyiwa etɔn ci ehe nu ma kpe wa. Cigba enɛ ma ɖo nyi ɖɔ ancien yi mɛ flɛn bo na nɔ baba enɛ mɛ he o. A sɔ ya fɔn klen. Bɔ mi ɖo mɔ ɖɔ wende ehe nyi atɛcici sin walɔ enɛ lɛ nɔ wa biɔ tɛnmɛ. E nɔ hɛn Jihweyɛhwe lɔsu fɔn tɔn ofin etɔn ji. Wɛ akpa awetɔ nɛ mi ɖo wiwa nɛ ye ɖɔ ɖɔ ehe nyi tito ɖe Jihweyɛhwe basi ɖo xlan atɛcitɔ lɛ. Tito etɔn kpikpe lɔ mɛ, e mɔ Ezekiel to jlɛ Ezekiel tɔn mɛ. E mɔ Ezekiel, ɖo Ezekiel sɔ ɖe tin to ehe nyi akɔ ɖevo lɛ mɛ, oto ɖevo lɛ mɛ. N ɖi n ɖɔ mɛmɛ sunnu enɛ sin ayiha, ayiha etɔn tin to xo Jihweyɛhwe tɔn go. E ɖo mɔ nu e hagbɛ etɔn lɛ ɖo bibayi, nɔvi tɔvi nɔvi etɔn lɛ ye ɖo bibayi, to lɔ mɛ lɛ ye ɖo bibayi. Ye ma na gigo Jihweyɛhwe. Bɔ bɔya gbeji wɛ a tin te bɔ a yi gun bɔ a to gbɛ ce si, bɔ a to agun ɖe mɛ, abi a to hwɛndo ɖe mɛ, a to to ɖe mɛ bɔ nu e wa yi te ma jlɔ. Nya a nyi mɛɖe bɔ a nɔ xia wewe, nya a nyi mɛɖe bɔ a yiwan na Jihweyɛhwe. Nu e ɖɔ jlɛ na sɔ jan wɛ. Jihweyɛhwe na mɔ we, alɔ etɔn na din we mɔ, na ɖo sigan ɖo yi we zan bo na ɖo ɖe sukpɔ wɔbuwɔbu sɔn tukla, nukunbibia he atɛcici ɖo xlan Jihweyɛhwe gan hɛn jɛ gbɛtɔ go. Wɛ ni mi na kɔn bo na can, ɖiɖe n ɖɔ ɖo to nukɔn mɛ, Jihweyɛhwe ma mɔ we ma ni ɖɔ mɔ jɛ lɔsu mɔ nyi oxo lɔ a xo hɛn wa cicɛ mɛ tɔ. Ɖo n xia to fi ɖe zan ɖe ɖɔ ɖɔ, zan ɖe to awuwle na ɖo wle awu na oxo egbe ɖo owe ma Ezekiel ota awetɔ tɔn lɔ. E ma to titengbe mɛ, e ma vi bibasi ɖɔ mɔ mɛlɔsu mɔ to xo Jihweyɛhwe tɔn hɛn wa cicɛ mɛ to gbɛzan mɛɖe tɔn mɛ. Boya gbɔn ehe yin suɖiɖo ɖo xlan nɔzo mɛ tɔn kabi na ɖo yi oxo lɔ hɛn wa cicɛ mɛ tɔ. E ma vi bibasi na Jiwheyɛwhe ɖɔ ni mɔ mɛ yi ni gbɛtɔ ma nyɔ nu enɛ lɛ yi bayi ɖayi. Wɛ mi na mɔ ɖɔ finɛ wɛ ale ɖe gbɛtɔ na ko to hwɛndo lɛ mɛ, a ho yɔkpɔ lɛ jɔnjɔnja lɛ to hwɛndo mɛ, to akun mɛ, ye gɔkɔ na ye na ɖo nyɔ Oklunɔ tɔn sɔn bibɛ hwenu etɔn, sɔn kpɛvi hwenu etɔn, finɛ wɛ ale enɛ lɔ nɔ tɔn jɛ gbɔn te. Ntoli jlɛ ɖe mɛ, Jiwheyɛwhe nka mɔ ye zan mi egbe nɔte to Jiwheyɛwhe mɛ. Ni e ma ka nɔte to Jiwheyɛwhe mɛ, Jiwheyɛwhe na wa kpo xomɛgble tɔn kpo. Bɔ ati mɛ nɔte Jiwheyɛwhe mɛ, ati boya mɛ ma nɔte to e mɛ, boya bo ma lɛn kpɔn, bo ma yin okɔgɔ na, na ɖo xo ɖɛ ɖo gbɔn nu e ma na gigo abi nu e nyi atɛcici nu, bo nɔ ɖo vɛ Jiwheyɛwhe ɖo hwɛndo tamɛ, ɖo agun tamɛ, ɖo oto si tamɛ lɛ basi. Ni e wa to xomɛgble tɔn mɛ lɔ, e nɔ va mɛ lɛ kpo sudo. Jiwheyɛwhe ɖike, nyɛ kpo yɛ kpo, mi ni mɔ to mɛ ɖe Jiwheyɛwhe na ɖɔ ɖɔ, ye ma te atɛ, amɔ ye tin to ye tɛntin, ye mɔ atɛcici sin azɔn yetɔn lɛ, ye ma ɖɔ to nukɔn ce. Jiwheyɛwhe ɖike, nyɛ kpo yɛ kpo, e mɔ mi to yewu lɛ mɛ blo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ ni ɖɔ mlɔ, mi na hwesi na to kleun mɛ, boya tɛsin gan ɖɔ ɖɔ mlɔ, a, nyɛ ma nɔ ma yi ye mi gan ji nɛ, ye yɔ Ezekiɛli ɖɔ, yɛwhegan de ɖo na ɖɔ xo sɔn Jiwheyɛwhe de, ni ye ka kpɔn baba etɔn, e ko yin, ehe yin yɛwhenɔ ɖayi ma, ni ye na kpɔn, yɛwhenɔ wɛ ewɔsu ɖo na yin, ehe o, vogbingbɔn tin to yɛwhegan kpo yɛwhenɔ kpo mɛ. Yɛwhenɔ wɛ yin mɛ na gɔkɔ na togun Jiwheyɛwhe tɔn na ɖo kun ɖo gbɔn oxo ɖe ye kan ɖayi ɖo we lɔ mɛ, bo na ɖo gɔkɔ na togun. Bɔ yɛwhegan wɔ yin mɛ ɖe na se ogbe Oklunɔ tɔn, bo na ɖɔ. Bɔ ni a ɖo nyɔ yɛwhegan, ni yɛwhegan nugbonɔ wɛ kabi lalonɔ, biɔ we wiwe mɛ, bo kpɔn ɖɔ be nu e do ɖɔ lɛ, nɔ lɛ xo su xwe zin sɔgbe kpodo ehe yin oxo Jiwheyɛwhe tɔn kpo to we wiwe mɛ a? Kabi an kanbiɔ gbɔ we ɖɔ, hɛn mɛ e jɛ gbangba, ɖe jɛ gbangba, ɖe jɛ gbangba, ni e ma yin yɛwhenɔ nugbonɔ wɛ. Jiwheyɛwhe nyɔɛ ɖɔ mlɔ togun emitɔn ɖe e tɛntin Ezekiɛli yɛwhegan tin te. Ha, ye na fɔn de ji. Ye na ɖɔ e ma to nugbo ɖɔ sɔn Jiwheyɛwhe de. Wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ nɛ ɖɔ, ayi xo etɔn se blo. Atɛsitɔ wɛ ye. Ye na se kabi ye ma se. Adɔ ni gbo we, nyɛn tin kpo yɛ kpo. Yi we lɔ bo ɖu. Adɔ ni gbo we, ani sɔn lɔ. Ye na nyɔɛ ɖɔ mlɔ, yɛwhegan ɖe tin to ye tɛntin. Xo lɔ do ye mi. Wɛ, ni mi mɔ, Jiwheyɛwhe ma do jan ya azɔn ɖe wa to to ɖe mɛ, abi hwɛndo ɖe mɛ, abi akɔta ɖe mɛ, bɔ ye na mɔ nuwiwa etɔn gbo he o. Gbɛtɔ ɖokpo jɛn gan ɖe fɔn kpo. Gbɛtɔ ɖokpo jɛn gan ɖe fɔn. Bɔ ni e ɖe fɔn lɛ, e sɔ na xixlɔn etɔn mɛ lɔ. Bɔ ni mi na tɛ kpɔn Ezekiɛli, onyi etɔn yin Jiwheyɛwhe na do gan lanmɛ na we. Tumɔ Jiwheyɛwhe tɔn nɛ, nyikɔ etɔn nɛ. Bɔ ni mi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ nyikɔ lɔ, e lu e bɔ ɖa ɖo. Ɖo oxo lɔ ɖɔ ɖɔ, ni ma ɖi bu ɖo, emi wu lɛ lɔsu na yin ogan do lanmɛ nɛ tɔ. Adɔ ni gbo e, ni gbɛ toto nuɖe emi Jiwheyɛwhe na ɖɔ nɛ. Akpa atɔntɔ ɖɔ ɖɔ, kpo ɖɔ, yewu lɛ, eyin ye na se, kavi, eyin ye na gbɔ, na oxwe atɛsitɔ ɖe wɛ ye, ganso ye na nyɔɛ ɖɔ yɛwhegan ɖe ko tin to ye shɛnshɛn. Bɔ n gan ɖɔ to egbe din lɔ, be to tukla hwɛndo towe tɔn tɛntin, abi tukla akɔta towe tɔn tɛntin, abi tukla ehe agun towe tɔn tin, Jiwheyɛwhe mɔ e gan mɔ we tayi ɖi yɛwhegan to jlɛ mɛ mi te din? E ma yin yɛwhegan he na fɔn ɖɔ, mi ya dɔkun mitɔn, mi yi vi mitɔn, mi ya su mitɔn he o. Yɛwhegan he na fɔn to ɖe etɔn lɛ, to oxogbe ɖe to sise sɔn Jiwheyɛwhe de, bo na to ɖiɖɔ, bo na to ɖiɖɔ na lɛnvɔjɔ ni sigan tin. Bɔ ni mi na kpɔn egbe, yɛwhegan enɛ lɛ, ma sɔ ɖɔ ɖɔ mlɔ, azɔn yetɔn to titengbe ɖo mɛ ɖo mɔ ji. Pas ɖo li ɖɔ, wɛnɖagbe wɛ Jiwheyɛwhe Klisti Jesu jlo mi la. Nugbo e ɖɔ mlɔ, ye ɖo na tin to agun mɛ pɛpɛ, ntoli ni ye kpɔn ehe yin o, e ɖi Kɔlinti lɛ mɛ wɛ a ye, abi o, Lom lɛ, ma sɔ flin, weta ɖe wɛ ɖe ye ɖɔ o, gbɛtɔ alɔkpa alɔkpa ɖe ɖo na nɔ o agun mɛ lɛ, bɔ ye ylɔ yɛwhegan lɛ ɖe mɛ. Shigba ni ɖɔ mlɔ mi hɛn wɛn ɖagbe bo lagli bɔ mɛ kpo o, gbɛ Kristi tɔn lɔ gbɛ kpoto o, aho ozo hunhun mɛ to mi mɛ. Ni yɛwhegan lɛ na ya azɔn yi wa, yi na ya azɔn yi wa ɖo togun ta mɛ. E ma sɔ ya gun tɛntin kɛlɛ ba. Jiwheyɛwhe na gbla da na azɔn yetɔn, yɛwhezɔn yetɔn. Bɔya to ɖiɖɔ din lɔ bɔ tawun lɔ din lo. To yɛwhegan sin azɔn lɔ mɛ lɔ kpodo wɛn ɖagbe sin azɔn tɔn lɔ mɛ kpo, ɖetɛ to taji? Nyi na ɖɔ ɖɔ wɛn ɖagbe sin azɔn wɛ to taji. Ntoli ni alin to lɛ mɔ lɛvɔ jɔ, togun bɔya to akɔta mɛ kabi to hwɛndo mɛ. Nuyiwa etɔn lɛ na gbɔn vo. Nuyiwa etɔn lɛ na gbɔn vo. Ntoli ni yɛwhegan wa hun nu na ɖo a ɖɔ ho sɔn Jiwheyɛwhe de, hwɛdida wɛ nɔ jɛ te. Hwɛdida kpo ɖe kpo ɖaho kpo. Bɔ bɔya a nyi mɛ ɖe bɔ a to gbe ce se, bɔ jɛ ma tɛ ko tɔ sɔ mɔ hwlɛngan lɔ, bɔ a yi ɖɔ ha, nyɛ, nyɛ wo ɖo yɛwhegan yɛn tɔn be, yɛwhegan yɛn tɔn nɔ ho ɖɛ kpo yɛn kpo. Bɔ ma ɖo na ɖɔ ni yɛwhegan e to ɖɛ ho kpo yɛ kpo bɔ wo ɖo hwlɛngan, bɔ jɛ ma ɖo hwlɛngan, Mawu na se ɖɛ gbe towe pɛ be, ntoli yɛwhegan wo lɛ zun nu Jiwheyɛwhe tɔn bɔ nu ɖe ɖɔ nɔ cɛ, bɔ jɛ ka lo a mɔ hwlɛngan to kla to aho nu dindin towe lɛ mɛ. Bɔya a na to yɛwhegan towe lɔ kpɔn bɔ na to gigo Kristi tɔn mɛ bɔ jɛ na to do kɔ de to lɔnzodo mɛ. Hwɛ co yi na tɛ kan ohun etɔn biɔ we. Yi na kan hun etɔn biɔ yɛwhegan lɔ pɛpɛpɛ. Ntoli e ma yi azɔn yi wa na hwlɛngan Jiwheyɛwhe tɔn. E yi azɔn yi wa keŋ na e yi adɔ etɔn kɛɖɛ. Bɔ mi na, ni mi to nukɔn yi, mi na mɔ ɖe o Jiwheyɛwhe e ɖe Ezekiɛli si asi sɔn akpa etɔn ɖo. E ɖe asi etɔn sɔn akpa etɔn na ni sigan do kpe nukun azɔn Jiwheyɛwhe tɔn go, hwlɛn yɛwhegan lɔ go bo yi wa to nugbo mɛ. Wɛ ni nyɛ do xia nu enɛ lɛ, ha, e nɔ hɛn ayiha ci sisɔ, wɛ nɔ mɔ ɖe Mawu Jiwheyɛwhe e mi nɔ xɔ nukun ta kpɔn na gbɛtɔ ɖe kpekpe. Azɔn etɔn ya azɔn etɔn, tito etɔn ni ɖɔ mlɔ ɖe lɛ ɖo na yi ɖo, e ma yi ɖo mɔ ehe o, e nɔ mɔ o ehe yi nuyiwa alɔ gangan ɖe tɔn yi wa, bɔ nu lɛ kpo nɔ kɔ wa ɖiɖe ɖo na nɔ, bɔ mɛ lɛ kpo nɔ yɛ ɖɔ he o, Jiwheyɛwhe ma mɔ ɛ pɛpɛpɛ, shigba ma gan yi ɖo dɛ hun. Ma sigan yi ɖo dɛ hun. Bɔ ma yi nukɔn hun gan mɔ. Bɔya a mɔ hwlɛngan. Ma to wezun yi yɛwhenɔ lɛ kɛɖɛ de blo. Na ɖo mɔ ɖɛ ɖɔ n to asu din, n to vi din, ma mɔ azɔn ehe o. Tin hwlɛngan alindɔn towe tɔn. Bɔ ni a mɔ hwlɛngan alindɔn towe tɔn, ma yi hwlɛngan alindɔn towe tɔn ɖo gbaze wan kɛɖɛ blo. Ma yi ɖo mɔ nu ayigba ji tɔn lɛ kpo blo. Yi hwlɛngan alindɔn towe tɔn ɖo na nuɖuɖu hwlɛngan gbigbɔ towe tɔn, ɖo na nuɖuɖu alindɔn towe. Kaka jɛ hwenu alindɔn towe na ta yi ɖiɖe gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn tin te to yɛ mɛ. Bɔ a na ɖo ta yi ɖiɖe Kristi te to gigo lɔ mɛ, bɔ hwenu ɖe ofan lɔ na ɖɔ nu bɔ a ku ma mo, bɔ fan lɔ na ɖɔ nu, a na yi kpe Jesu to aslɔ mɛ. Bɔ bɔya ehe nyi oku wɛ na sɔ amɔ we he o, a na biɔ gigo Jiwheyɛwhe tɔn mɛ sɔyi. Ntoli gbigbɔ towe mɔ hwlɛngan. Bɔ ni mi na hwesi na to kewu mɛ klɛ ɖiɖe nɔ te do fi, ɖiɖe n to ɖiɖɔ, din hwlɛngan, din hwlɛngan. Etɛ wutu wɛ zɔn wɔ hwlɛngan to taji, hwlɛngan to taji ntoli yɔ mlɔ sɔmɔ ɖe Kristi wa wa hwlɛngan zɔn lɔ, hwlɛngan zɔn lɔ, gbigbɔ mitɔn wɛ ho kpla. Gbigbɔ mitɔn wɛ ho kpla, bɔ ni e jo mi to ayigba ji fi na ɖo ya zɔ yi wa, ɖo ehe yin alindɔn mitɔn mɛ wɛ zɔn bɔ mi gbɛ kpoto fi, kpo ɖɔ na ɖo wa azɔn ɖagbe na nɔzo mitɔn lɛ, bɔ ni alindɔn tɛ ko mɔ hwlɛngan wɛ azɔn ɖagbe yi wa na nɔzo, e nɔ tin to flele, ntoli ɖɔ Jaki wɛ ɖɔ to o, yɛwhegan Jaki ɖɔ to weta etɔn mɛ ɖɔ, do yise towe hia bɔ do azɔn towe lɛ hia, ma mɔ azɔn towe lɛ, nya ɖɔ mi yisenɔ nugbo, azɔn towe lɛ lo. Azɔn lɔ lɛ ho kpla na yise ɖe a yi nugbo. Ne ma ho kpla yi se bo do nyuie lɔ mlɔ nu e wa kpan kanta ehe nyi atɛtsitɔ he lɛ, e nkan sɔ akan we ga. E nkan sɔ akan we. Cɛ we ɖike bɔ eyin mi ma to blo. Bɔ ɖiɖe mi ɖɔ ɖo, mi ma ɖo ehe nyi weta, ota 2tɔ Ezekiɛli tɔn he mi ylɔ ɖɔ oylɔ Ezekiɛli tɔn kpodo azɔn e ho kplo do na oylɔ lɔ kpo, bɔ akpa tintan mi ylɔ ɖɔ ehe nyi atɛtsitsi Israɛlivi lɛ tɔn, bɔ mi ɖɔ ɖɔ etɛ sigan hɛn atɛtsitsi wa, bɔ mi ɖɔ ma wle bo na alindɔn na ogbɛ Klisti tɔn to gbigbɔ mɛ, e tin to gbigbɔ mitɔn mɛ, ni sigan ɖo tsɔn bu axɔlu bo vun ala to alindɔn mitɔn mɛ bɔ e na ɖo mɔ azɔn ɖagbe mitɔn wiwatɔ. Bɔ hwenu e jɛ ɖo mɔ ɛ, xovɛ ma sɔ nɔ hu mɛ ba, xovɛ gbigbɔmɛ tɔn ma sɔ nɔ hu mɛ ba, ntoli ovɛ kpo xovɛ gbigbɔmɛ tɔn lɛ kpo, ni ye ma ɖo nuɖuɖu na ɖo ɖe jɛ ɖo bo sin lɔ na to hwenu e jɛ ɖo yi nɔ jɛ azɔn agbasa tɔn lɛ mɛ, bɔ azɔn agbasa tɔn lɛ nɔ hɛn xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn wa. Bɔ mi ɖɔ to akpa awetɔ ji ɛ, ota, osin ɖe Jiwheyɛwhe aho, aliho ɖe Jiwheyɛwhe gbɔn na ɖo tɔn kpe he yin atɛtsitɔ etɔn lɛ, solution ɖe mɔ na ye ɛ, tito ɖe bayi na ye wɛ yin Ezekiɛli kpodo xixlɔn gbigbɔ etɔn tɔn kpo he ze do Ezekiɛli mɛ. Ati oxo gbɛ tɔn lɔ, bɔ mi ɖɔ ɖɔ to miwu he yin hwlɛnganvi to Klisti mɛ egbe lɛ din, mi ma sɔ ɖo ɖɔ mlɔ mi je gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn din to fiɖe he o. Hwenu mi yo yi Klisti, gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn lɔ ho tin to mi mɛ, miwu lɛ wɛ na to nuɖuɖu gbigbɔ tɔn ɖu, bɔ gbigbɔ lɔ na to alavun kaka bɔ alindɔn mitɔn lɔsu na do yiyi ɖe mɛ kaka bɔ mi na to nukɔn yi, mi na to nukɔn yi bo na tayi ɖiɖe Klisti te na gigo etɔn. Bɔ a do se xogbe ce bɔ a ɖɔ, ha, tiwɛ n comprendre ɖie be, ha, tiwɛ ye mi ɖie ɖɔ mlɔ, ha, ninɔmɛ vovo atɔn wɛ mi ɖo sɔ ɖe mi te, gbigbɔ mitɔn, alindɔn mitɔn ati agbasa mitɔn, ha, bɔ nana wa gbɔn di mɔ na nyuie ni gbigbɔ ce lɔ e wo mɔ hwlɛngan. E ma yin zingidi xo nɛ nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ mlɔ, oxo wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ bo ɖo da alɔ kpa yi gba kpo, oxo wɛ a na ɖɔ tayi ɖi oɖɛ to nugbo mɛ, de façon consciencieuse, to nuvivɛ mɛ na ɖo vɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ wa de, bɔ ni a to gbesisɔ mɛ na ɖo yi ɖɛ nɛ xo kpodo nyɛ kpo ta ɖo ɖɔ xo nɛ bo ɖɔ ɖo le kpo nyɛ kpo ɖɔ Jiwheyɛwhe, n do gbe to ese din bɔ e ye mi ɖɔ mlɔ, ha, alindɔn ce ɖo na mɔ hwlɛngan, bɔ hwɛ co alindɔn ce ɖo na mɔ hwlɛngan, gbigbɔ towe ɖo na biɔ nyɛ mɛ, ha, bɔ na gbigbɔ towe ɖo na biɔ nyɛ mɛ, n ɖo na yi we tayi ɖi hwlɛngantɔ. N to li jɛ wɛ nɔ hwlɛn mɛ gan. A, n jo ɖe na we, ca le, jo nyina to ce lɛ kpo na mi, wa lɛblanami, wa lɛblanami, sunsun hwɛhu ce lɛ kpo kpata sɛ, sunsun kple kpo sɛ bo lɛ mi we, lɛ mi we, lɛ mi we, ma we tayi ɖi sekanfun ago to nukɔn towe na ma nu yi de kpo lɛ kpo kpata ni tɔn sɔn gbɛzan ci mɛ. Ɖe n to ayiha ce hun na we din, Jiwheyɛwhe, bo do yi we biɔ xwegbe, a ɖike n yi sɔn dewe blo, a ɖike ne sɔ ɖi mi tɔn sɔn dewe blo, ya afɔ ce lo do ɖo yɛ mɛ, na mi xixlɔn na ɖo sigan ɖu nuɖuɖu gbigbɔ tɔn, oxo towe tɔn, na ɖo sigan ɖo jo gbigbɔ towe sisi se lɛ do, ni sigan ɖo vun ala to ni su to yɛ mɛ na alindɔn ce ni sigan ɖo gɔ na jɛ Jiwheyɛwhe Klisti Jesu mɛhwlɛngantɔ kɛɖɛ. N xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. Amen. E sɔ cɛ ɖo mɔ. E sɔ cɛ ɖo mɔ. Bo nyɔ ɖɔ ɖɛ a xo ɖo mɔ kle ɖe gbigbɔ kunu tɔn gɔkɔ na mi ɖo wɔ xo ɖo. Mi ɖɔ e ko nyi cicɛ, e wa cicɛ mɛ, e wa cicɛ mɛ. Wɛ nyi na ɖɔ na wɛ ɖɔ tia kun wɛ ɖagbe mɛ tɔn bo biɔ bo ɖo to jɛ wo xo se ma din tata blo, xo ɖɛ bo ɖo na jɛ wɛ ɖɔ ni gɔkɔ na wɛ jɛ akun ɖagbe mɛ na ma ani tin to flɛ bo to nuɖuɖu kaka jɛ lɔsu a tɔn sɔn bébé vu jɛ yɔkpɔvu, tɔn sɔn yɔkpɔvu biɔ jɔja kan, tɔn jɔnjɔ biɔ mɛxo bo jɛ lɔsu na sɔ ayi ɖiɖe Jiwheyɛwhe na na we ɖo lɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo ɖo gbɛtɔ ɖokpo ji ɖe na we, boya yɛwhe zɔn wɛ na zɔn we, boya wɛnɖagbelatɔ wɛ a nyi, boya a nyi axo owe kantɔ, ɖo gbɔn dali etɔn e na gɔkɔ na we biɔ ju etɔn kpekpe mɛ. E nyɔ, ma sɔ yi nukɔn, n gan mɔ mi yin ɖɔ do ce bo yin ɖɔ to mɛɖaxo Klisti Jesu tɔn e sɔ yi ohwe ɖe nu to jlɛ mitɔn gbɛ kpo gbekusu ɖe kpo mɛ, e ɖa bɔ mi nɔ ganji.